E Rintrude. En Hierspal vun Güde Boysen en et Noordfriisk Jögedtheater, efter dat Teel vun Theodor Storm. Sö en heten Sammer as vör 100 Ier heet et sund Irdede noch ei widder jeven. Et wuss maast nien Greens to schüns. Tome en wille Dierte leen verhungert en verturstet aver Felle en Fene. Et wuss aw en Formaddi, da Strote wieren lesi, en hum et mon kö, di hei ham in öne bannerste Röme tobeek tegen. Sogor da Torpsbjaksere hein jam verkrimm. Blot de tjuke Mjaarsböre stöö bridspori öne Poort vun sien stootsch Hüs en smöket grandesi ut san groten Püppeknole. Tobei kieket er smelend en mochti Lees Fuder ünjien, dat jüst vun sien Knachte in öne Laas kjart wöör. Hi hei vör manning Iernge en oor di Eker gruttelse sunki Metlön vör en legen Priss kofft. En da leeste dröge Iernge, wat aw e Ekre vun sien Neeberne dat Gjaas verswiset hein, hein ham Laas en Looft ma stiermen Fuder en sien Gielpung ma blanke Dolere felt. Sö stöö er ok nü en regent, wat ham bei da steeds stegende Prisinge di Auerschuss vun e Berit inbrenge kö. Wat vör en heten Sammer. Dat heet et sund 100 Ier ei mie jeven. Dor es maast nien Greens mie to schüns. Alles es göl en wei. Hu mient maast, et jeef gor nen Rin mie af jü er Wröll. Wat vör en Stier. Dat jeeft en gauen Priss. Moin, Neber, wat es dat bloß vör en Glötj? Et es maast, as wann di dat Heer vun t Hood bronne wall. Let et bronne, Stine, let et bronne. Kiek em doch ins en dat here Lees Fuder an. Mie kunn et ei eer noog wore. Ja, ja, jam kunne socht loke. Aus wat schall et üt us audre wore, wann et so widder gongt? Ik heff et jam je gliek seit, dat kummt vun dat here Oorklookheit. Aus jange to Rau kimene Munn heet et al wach bäder verstönne welt. Wera muss er ok al sien leicht Lönn prunge? Nü satte jam dermato ma jange huge Lönn, wer Sett verdröget en et Sogen verturstet. Ja, ja, nu kunne jam socht klook snake. Aus, Stine Mam, ik moak al, jam san ei mon süt hamme hane kiem. Siet et liek ut, wat hewe jam aft Hat? Ach, dat kunne jam je wel tonke. Et gongt om da 50 Dola, wat jam mie lieet hewe. Aver Johanni schall ik je tobie betale, en die Dei stund vör de Döör. Nu moak jam man nien Sörje, Stine. Ik brüch dat Gil ei. Ik ban ei die Mon, wat vun de Hönn ön e Müss lawet. Jam kunne mie dervör jange Lönn as Pönn inzäle. Dat Lönn as was ei vun Beest, aus mie schall et vör dat here Tog gaue noog wese. Sanene kunne jam ma to Afkoot kere. Oh non, dat kam mie al widder, et jeeft e Ameto. Aus liekewell, vulle Tunk. En dann, dat well ik jam al lung sidde, en wi stönne her nu jüst so tohupe. Jange Drees loopt efter mien Dochter. Hiere Gott, Neber, da Bjarne san doch ma nauder apwöchsen. Dat mei wese, Wöff, wann die Gast oors mient, hi kö mie aw e Staun infreie, so heet er sien Regen sonner mie moget. Wat hewe jam dann en man Drees üttoseten? Ik en jange Drees? Aver hiel woll gor ninte. Aus mien Dochter as nu eens mien Dochter, en e Mjaarsböres Dochter kunn et well bäder drove. Poch mon ei to eer, Mjaarsböre. Ier da hete Iernge köm. Aus ja san kiem, en ja san altids noch der. En ok vör Jahrling schucht et ei so ut, as wann jem en Berit en jange Laas bärje. En so loopt et ma jange Bedriff altids mie tobeek ut. Ach ja, jam moge kiewe noch rocht behüle. E Rintrude möt inslepen wese. Oors je kunn teelt wore. E Rintrude? Liewe jam ok en dat here Daulerei? Nien Daulerei, Neber. Mien Ülaol heet, as je noch jung was, ha sillew iesen teelt. Je wusst ok die Sprökje noch en heet et mie ofting vörseit. Aus ik hief ham al lung verjähn. Ja, ne, Stine Mam. Dann seet jam man dil en besann jam af jange Sprökje. Ik verleit mie af en Wederglees, en dat stund sund ocht Wage af bestandi moi. Dat Wederglees, dat as en Dütenkeer, Neber. Dat kunn doch nien Weder mage. En jange Rintrude as en Spökelstiel, en Desigheid, en Ninte. Tja, Mjaarsböre, jam san nu iesen aun vun da Neitonker. Nei un die Öltonke. Ti üt en sek jange Rinwüff en seet jange Fjarsch ap, wann jam et noch tohupe faue. En wann jam bane vun deling en 24 Stünne Rin schaufe, dann... Wat dann, Neiber? Dann, tom Döner, ja, dann kon jange Drees min Maren freie. Top, Tatje, dat schall jülle. Nee, nee, Maren. De brükst nien Tjüge in dan ein Tatje aptostellen. Min Uurt as en Pönn. Ja, ja, os nü schall ik man in. Ik schall noch all de Rekninge dörgunge. Os Fummen, weest dü dann die Sprökje vun e Rinwüff? Ik? Ja, ik mien je man, oder se drist de dan Tatje vör e Fett stapest. Nan doch, Stine Mam. Mi wos man se am't Hart, en ik tocht ok, jam sille förnen doch tohup fün. Regel man en let ap en jange Hood. Et met je noch irgendwer verprauset ambei ladde. Min Ülaal as eder störven. Os iens weet ik noch: Wann wi jütids grote Dröögde hein, jüst as nü, en wann üs mei Setj un die Marazoken et Unluk dravet, dann pleget ziemlik to seden: Dat deet die Lovemun üs ön vör Spooß, or ik is e Rintrude teelt hev. Die Lovemun? Hum as dat dann nü al wedder? Hiere Gott, der kamt Drees. Kiek blot, hü vertwiewelt hie ütschucht. Was doch, Björn, schuchst dü dann ei, wat hie aw e Reeg dreegt? Der as al wedder ien vun de Scheep vör Torst amkiemen. Drees köm in. Hie wos kief, stowi en verswattet. Der hewe jam et. Nam et de ei se to Harten, Drees. Wi wanne e Rinwüff tele, en dann word alles wedder gött. E Rinwüff? Ja, Maren, hum jü tele kö. Et as os ok ei alline deram. Et as mi wat scheid der büte. Se snak et de vun't Hart, dann gungt voles lachter. So hier dann. Ik will efter üs Scheep kieke, en wer dat Water, dat ik antenne vör je hoochdregen hev, doch ei wachsmen wos. As ik os aw e Fenn köm, sach ik mat iens, dat et der ei sin Fottigheid hei. E Noost wos ei mer der, wer ik ham hanesteit hei. En ok de Scheep wern ei mer to schüns. Am je to seken, löp ik trinam die Riesenhugel. As ik aw e auder Sitt köm, der sach ik je all laden, hachend, de Hölse lung aver e Grünn strikt, dat her stakels Diert wos al amkiemen. Tobei lei e Noost amstjartet en al follig ütdröget. De Dierte könn dat ei den hewe, der met en fül Hönn en't Spall wen wese. Os man Dreng, hum schöll doch en erm Was erj öndün? Hier jam man to, Mam. Et gungt noch widder. Ik löp e Hugel amhooch en löck to alle Sidde or e Schuchte wach. Os nan Mansche wos to schüns. E swisen Glött lei so as alle Dege stall or e Fenne. As ik noch so hulf rettlüs, hulf grimmig am mi trinam stiert, hiert ik af ien Toch eder mi, aw e auder Sitt vun e Hugel, en Mummeln, as wann er hum ievrig ma ham sillef snake dei. En as ik mi amdreid, sie ik en knorpsi Mondje en en koverrüden Ruck en en rüd Slipphot af't Hood dele twasche dat Hie ap en dill stumpen. Ik verjauget mi, dann wer wos hie dann so snubelik jortkiemen? Et sach ganz krumpelig en verwachsen üt. De grote brünrüde Hönne hei't aw e Reeg verliet, derbei spalten de krümme Fengre as Konkerbiene en e Luft. Ik hei mi eder die Toornstrük versteken, die tobei e Stiene üt e Hugel wöchs, en kö vun heer üt alles sien, sunner sillef sen to worn. Dat Ündiert dele wos noch altids ön e Gung. Et biet ham dill en rief en Tott Jas üt e Grünn, dat ik tocht, et schütt ma sin Hood, dat wat se grot wos as en Flauscheappel, vörnor. Os dann stöd et al wedder af sin Spenkelbiene. En as hie dat dröge Krütt twasche sin grote Feeste to Pulver rief, begann et so griselig to laken, dat aw e auder Sitt vun e Hugel de hulf düde Scheep apspröngen en en wille Sprenge bei e Ram handill jaugeten. Dat Mondje os laket noch skrieliger, en dann fong et an, vun ien Bien af dat auder to hoppen, so dat ik trong wos, de tene Biene mussen aner sin krummeligen Krupp tohupe brege. Et wos grulig antokieken, dann et sach üt, as brannt en Leute üt sin latte surte Ugne. Die Lovemun. Dat met die Lovemun wen hewe. Weest dü noch, hum die Lovemun as, Maren? Dat he vertellt man latte Fenger. En die as klöcker as manning grote Kjarls. Jange latte Fenger mei klöck wese. Os die Wei to e Rintrude wor die doch wel ei wase. Dann die wase ok de allerklöckste Manschne ei. Dü bast all to tumpi, Drees. Wann ik di ok sede wör, dat e Rintrude eder dat grot Holting lavet, so wörst dü doch likke wel ei wase, dat eder dat Holting en hol Wichel stund. Der hewe jam rocht, dat wör ik ganz was ei wase. En wann ik di ok sede wör, dat eder et Holting e hol Wichel stund, so wörst dü doch ei wase, dat en die Buum en Treep dill to e Tünn vun e Rintrude fjat. Hör hum ham doch verregne kunn. Ik tocht, hum künn man lik to her hane spanke. En wann du ok lik to spanke köst, so wörst du altids noch ei wase, dat e Rintrude bloot vun en rien Jümfer teelt wore kunn. Aha! Ne, so 'n Twibbel, de helpt je ninte. Denn wall ik mi doch man iens widder aw e Wai tobeeg mage. Weet du dann ei jast Woder öne Noost kappe? Dat fein Soken as je schier wach vertorstet. Der hewe jam for't viert Tooch rocht. As er oors et Woder öne hiet Noost gütt, slööf et sissend amhuuch en fnistert as witte Dompwulkne öne Luft. Du mienst, du koost mi plage? Ik sie to en driff e Scheep to Hüs. De hewe et slikke wel beder as man de in de Neide. Ah, di Tuffel, di Böres Luppert, tocht, di kunn mi belöre. En wiet noch ei, dat e Rintrude ha bloot dör di rochte Fjarsch apwieke leet. En di Fjarsch wiet niemen oors as Ecke Neckepenn. En Ecke Neckepenn, dat ban ik. Drees? Drees, bast du der? Wat drafst du, Maren? Breekt di wat? O Tatje, heef ik jam teelt? Dat vertrütt mi. Ik heef ei sleepe kööt. Ik wall ma üs Manschne üt aw e Foderfeen, en dat as en wunderbor Keeli e Mian. Dat heest du ei nüssi, Maren. Min Dochter as nin Tienstfomm. Nee, wann et di Spoos maget. Oss wees titsnoch widder inne, ehr e groot Hat kammt. En verjess min Wurmbier ei. Nan, Tatje, ik ban titsnoch widder der. Bit dann. Ah, Maren, der bast du jo endlik. Ach, Drees, et as so kief, dat ik Tatje so önjoge schöll. Dat as et, Maren. Oss wann du am verrät heest, wat du vörheest, dann hett he di oller lüs leet. Du heest je rocht. En wat deit hum doch ei alles vör san Liefste. Wiest du dan Fjarsch er noch? Ja man, Drees. En du? Konnst du di Wai der noch? Natürlich. Oss nu letzt man lüs, ehr irgendhum wat mafeet. Maren, teef. Di her Buddel, di as noch vun min Ülaal. Jü dei altens rien en al hiemlik en wertvoll derma. Di woat jam bi jü her Hat ganz was voli to gause kame. Vole Tunk, Stine, oss ik schall nu nüssi tosien. Drees as al vörüt gäng, he teewet was al aw mi. Vole Lock jam biese. Endlik kööm ja üt et Holding. En der, man bloot en poor Trese vör ja, stö ok al di üle Jöckerboom. Di mochtige Stamm woss rien en al hohl. En et schient, as wann e Junke der banne baumlüüs öne Diepte vun e Jaad feel. Drees krüpp tojarst alliene handel, wilt Maren ha ore Stump vun e Boom lanit en preewet ham edern efter to kieken. Oss boll sach jü ninte mör vun ham, jü hiert bloot noch, dat er ham dele wat jaat. Al sanni wöör's trong am, boven am ha trinam woss et so verleet, en vun dele woss tolest ok ninte mör to hieren. Drees? Drees? Hierst du mi, Drees? Gott Lof en Tunk, der bast du je widder. Et fiart en Treep handel. Oss jü as murri en gungt schua del. En hum wiet, hör diep et noch efter delen gungt. Drees, ik ban trong, dat schaff ik ei. Wees man ei trong. Ik ban bi di en ik pass aw di aw. Et woss packjunk, oss ok keili her önt bannerst vun e Jaad. En Maren wöör doch en leid bäder tomötts, as jü Trees vör Trees, as ön en wüns Snackehüs, en leid sekrer wöör. Non Luut köm vun boven dal. Blot een Toog hierten ja duff üt e Fiernse et unnerjoorsch Worder brüsen, dat verjäwens preewet, ham to't Jocht am hooch to ugen. Heer as et üt to hülen, dat as fein keili. Wat woss dat? Ik wiet et ei, Maren. Oss heet e Treep dann noch nien Inne? Et schient maast ei. Wann di dat Mondje man blot ei bedregen heet. Ik tonk ei, Maren. Di woss so öde Bras, as ji mi alles verrät hee, di heet ninte vermorkt. Dreis, ik sie et Inne vun e Treep. O ja, nu sie ik et ok. Goot Lov en Tonk. As ja vun de dellerste Trees efter bütten köm, sachen ja en volli framd Wraal vor jam. Maren kieket ha verwunnert am. E Sann schient oss e silvie Sann to wesen. Kauler as et jo af arken Fall ei. Vun der üt, wer ja stöhn, af en brieden Stiendom, löpp en Allee vun üle Wichle öne Fiernse herüt. Ja betoochten jam ei lung, oss gäng, as wann ja die Wei wiset wöört, twasche e Ra ma Bume langs. Wann ja to e een unti to e audre Sitt löcketen, se sachen ja en kief Leichlön, wer et Inne ei öv to sien woss. Et woss raven vun Grüppe en Slunke, as wann et bloot üt en Verwoor vun Siehe en Strume woss, verlesen en sonner en Inne. E Luft wos vull vun en bekrumpenen Diese, die ham swoor awe Buurs leet en et Hart noor mauget. Twasche e Schame vun de Bume wos et sün Glötj, dat et da biese vorköm, as wann der latje witte Lome or die stowie Wei orwach fluchen. Dreis köm die Tochte am die glienje Bjaat vun dat Mondje am huch, wer der Ielfloke üt vun stufen. Een Tog wos et ham sogoor, as soch er tau junke Ugnerenge ünne swissen Sannschin. Dann mient er widder, as wann er düttlik neest ham dat Spreng vun e kliene Spenkelbiene hiert. Bronne schall et, swisse schall et, ah, ik schall ja der vun öfhüle, to e Rintrude to kam. Bronne schall et, swisse schall et, stöwe schall et. Maren, hest du dat hiert? Non, Dreis, wat hest du dann? Mi wos et, as wann ik dat grisselik Laken vun die Lobemun hiert he. Ik hier ninte, Dreis. Ja, swor noch mag ist et is, as rucht behüle dis et deling ei. Widder en widder lüppen ja. Die iene hiert blot efter dat altets sworer Ohm vun die audre. Die Wei wos altets likwach en et schint, as wann er nien Inne nümm. Tobai da Wichle, jü een völlit en neest, gra, maast naugelt. Jant oor en jant unner ja e ünhiemlik en mistie Sachte. Ik kunn ei mör. E Luft as, as wann s üt Iel as. Ugensblack, Maren. Wi hewe doch noch die Buddel ma Meed. Sitt di man del en namm en Slenk. Stierm doch, Dreis. Et stiermt, as wann jam da dusend vun Krölle noch insen vun Blosmen apriesen daue. Villicht as üt die heere Kelch vor mör as 100 Ieringe vun da Bee die Hönning vor die heere Mee tohupe dregen wörden. Drink, Dreis, dann gungt et di ok bäder. Junge, Junge, dat as en ruchten Droppe. E Hammel wiet, üt wat Mams Üülmam die tohupe braut hett. O Dreis, ik schall jüst an man Taatje tonke. Hie hett noch sien hulve Foder bütte awe Fene, en ik tie üt en wall Rin maue. Dan Taatje as de ricken Mun, Maren. Oss wi audre hewe üs behulve Foder al lung önne Laas. En dat Koorn stunt alles klien en kummerlik awe Ikre. Ja, was doch, Dreis. Du hest je rucht. Hum schall je ok an e audre tonke. Mau di ninte vor, Maren. Dat maast du doch alles bloß vor dan Liefste. Sö wiern ja en Tittlung vor jam hane gängen, as dat Fumm mat iens prahlt. Wat as dat doch? Wer san wi dann her hane roget? Dat as der en önwiss grotten, wunnerboren Tünn. En weraftie wiern ja, sonner der wiss am to worden, üt e kiew Wichelallee ön en grotten Park önkiem. Ön Madde vun e wale Rosen wüchsen allewegens Krisse vun hoge, prochtige Bume. Et Luuv wos well her en der öffelen undie hüng dröög en wal bei e Twigg. Oors die stolte Toop ma da verwüchsene Twege streewet huuch en ön e Hammel, en da mochtige Röttje griepen noch witt or e Baum or wach. Manning, manning Krölle, wat da Biese noch uller aforie senn heve, bedacket her en der die Grünn. Oors all da Krölle wiern wal en sunner Stierm, en et schient, as wann ja madde ön huuchst Blosem vun en glien Ome amsünken wiern. Ik liew, wi san af et rocht Stee. Du scheet nu her tobeech bliewe, bit ik weer der ban. Natürlich. Dat leest as ne din Düns. Hüll bloß e Spröcke fast en versprek die ei. Sö geng jü dann aline auert witt Mettlön ma da hammelhuge Bume, en boll wos jü üt da Ugne vun e junge Mun verswünn. Oors jü lüpp widder en widder dör e Iensomheid. Boll hüllen da Bume ab, en die Grünn lüpp eiven efter dele to. Jü kö sien, dat jü ön en ütdröget Beet vun en Sie lüpp, witte Sönn en Grööß lein av e Baum, dertwasche lein düte Fasch en blenketen ma jare silverne Schulpe ön e Sann. Ön e Mall sach jü en grotten, frömd ütsienden Vögel stönn. Et schient har meist, as wann et en Krannek wos, oors die wos so grot, dat sien Hoot, wann hi et ütstreket, or en Mansche or wach rauget. Nu hei hi die lunge Hols twasche sien Wenge leet, en et schient, as wann hi slepe dee. Maren wos wat trung av ha. Bit av die unheemlike, polsattende Vögel wos nien Laven to schünns, ei iensen et Swierm vun en Flie unnerbreck e Stalle. As en Gruun lei dat Swegen auert Stee. Da Twege vun e stootsche Bume wiern so tacht, dat, alldat der meist nien Bläse mör bei wiern, non Sannstrål handör blenke kö. Maren lüpp e sill widder langs, en et wos ha meist, as wann jü dör en Schörk lüpp. Oors av een Toog wörden har Ugne vun en glien Jocht dravet, da Bume hüllen ab, en vor har bagget ham en gran Fels ab, wer e hiet Sann av dill brunnt. Maren stö ön en sönnien, lesien Sie, wer well oors en Waterfall auer da Felse handill stjartet wos. Ma har Ugne secht jü efter en Wei, wat dör da Klappe amhoog fjahrt. Jü schütt tohupe, denn dat, wat jü twasche da schore Stiene sach, kö ei to e Felse hiere, wann et ok jüst so graa en sunner Laven wos. Jü kö boll konne, dat et en tohupe fülieten Montel likket, wat auer en stallen Kroop dakket wos. Ma sochte, evene Trese köm jü nähere. Der kö jü et düttlik sien, et wos en grot, smuck Wüsset. Et Hoot lei diep av e Stiene sünken, dat göllen Häär, wat har lung or e Reeg fell, wos vull vun Stoof en wale Bläse. Maren kieket har betocht ön. Jü meent en ore met jü smuck ween wese, ier da Sieke so sluck en da Ugne so insünken wiern. Och, en hü blik hare Lappe san. Wer jü well e Rintrude wese kö? Oors jü her slept ei, jü as düt. O, et as so schraklik iensom her. Likewell. Ik wall et preve. Et woget et Diese, Stoof ön e Süse, et Holting as stall, die Lovemun dunset krall or Ekre en Fenne so wal. Namm die ön Ocht, ier et wort jocht. Oors haalt die e Mamm to Hüs ön e Nocht. Dat kunn ei wese, dat mett ei wese. Wat weet de? Ach, Fru Trude, jem hewe so gruulik lung slepen, so dat alles Laven av e Wrol vergunge wall. Ja, follt dann dat Water ei mör? Non, Fru Trude. Tjucht man Vögel dann nien Krisse mör or e Sie? Hi stunt ön e hiet Sann en slept. O weh, so as et huchst Titt. Stöhn ab en fülli mi, oors verjees ei e Kunn, wat der to bei din Fett leit. Rint et dann al, Fru Trude? Ach non, Fumm. Ja, scheet e Süß imslitte. Die Süß? Wer as die dann? Kamm ma me, ik wies ham de. Biese klommerten longs e Sitt vun 't Schoor ab, Eck. En lüppen en Stuck. Noch mochtiere Bume en noch smuckere Krölle greiden her üt e Grünn, oors ok her wuss olles wal en sunner Stierm. Ja lüppen longs et smeel Sill, wat noch vun e Stroom oor blaven en eder ja or e Felse dillfehlen wuss. Sanni en dengeli lüpp e Rintrude voram, en jü Foom füllit ha, blot dann en wann glitten har Ugne truri auerall. Oor likewell mient Maren, as wann s en greien Schammer or e Rosen ladden soch, der wer e Rinnwöff han Fött hane seede dee, en wann die grae Montel auer drööch Glas treckt, der röset et gons aporti. Der, schuchst de die Berri? Gra en tocki, hi schucht üt as en riesengroot Booj, ma sien Tinne en Torme, wat ön e Wulkne verswinne. Wann hum vun dele ab et kieket, schient et, as wann hum af riesie Olkeniere, huge Poorte en Wanninghöhle löket, sunner dat Wanninge un Poorte to schüns san. Der schet de hane. En Schörlung lüppen ja like af to, bit ja vor e Kont vun en Stroom stöön, wat schinbor trinam e hiel Backning geng. Oors ok her wuss et Worder bit af en teen Tretch, wat noch ön e Mall lüpp, verdompet. En üt enauder bregen Büt lei ön 't ütdröget Stroombeet. Lup han dör, or de het hi nien Mocht, oors verjees ei dat Worder to usen, de worst et brügge. Au! Die Baum as so hiet, ik kunn e Glött unner min Schuh fehle. Ach wat, schan da Schuh doch verbronne. Bliff stönnen! Her kannst du ei widdere. Ik wor de to Stoff verbronne. Fru Trude, help mi doch. Wees ei trung, mon Möit, hi trüwet mon, hi kunn de ninte dün, hi het nien Mocht or de. Hier ei af ha. Non Tress widdere, wann du ei stönnen blaffst, lett ik de wachschmulte as Is ön e Sann. Ik liev de ei en Uurt. Verswinn, en kamm mi ei mih unner de Ugne. Mau Ugne to. Lett mi, lett mi in Rauh. Maren mauget da Ugne tacht en jauget sö die Lowemuun wach. En as jü Water bei han Fetch fehlt, biet jü ha en fehlt e Kuhn. Dann hopet jü lacht en sunner Fore e auder Kont wer ab. Boll wuss jü bei 't Sloot önkiem, ha Hart klopet, as jü dör en kempegrutt em Poort lüpp. Banne vor bliev s stönn en kicket ha bewunnernd am. Et schient, as wann et mon on oremetje grutten witten Rüm wuss. Mochtie Pillere üt Stien, wat auer Dusende vun Ihrnge üt Worderdrope wüchsen wjarn, drögen en aportien Tauge, die sö witt boven wuss, dat hum most ei sien kö, wer die abhöl. Maren tocht on Ugensteblack lung, dat et en riesi grut gra Spannreu wuss, wat ön luse Iene en Trettje as grutte Wulkne ollewegens twasche da tockie Pillere weit. Noch oltieds stöö jü as verlesen af 't silvi Stee en kicket trinam. Iesen to e ien Sitt, dann widder to e auder, oors et schient, as wann da unhiemli grutte Röme grenzelüs wjarn. Piller efter Piller rauget vor ha ab, en hö erg jü ha ok bemöitet, nargens wuss en Iene to schüns. Oors der blieven ha Ugne bei en latj Köhl hengen. En werofti. Der, ei witt vun ha wach, wuss die Süß, en ok die göllne Koje soch jü af 't volle gladden. Jü well jüst efter ham grippe, as jü soch, dat de ei rütch vun Göll, oors rütch vun Glötch wuss. Sunner to tjögern, gütt jü e Kohn der auer üt. Dann slüt jü gau e Süß em, en as jü et Löck em slein hei, köm en frischen Stierm ab üt e Diepde en fehlt bold olles ma en fuchtien Diese, wat as fiene Wulkne twasche da Piller absteck. Wilt Maren noch vor Freude en Verwunnern nien Iene finne kö, hiert jü eder ha en diep Süfzen, as köm et vun en wurm Wüsteries. En wirklich, as jü har Ugne to Süß amwond, soch jü af da ma grein Moos bewüchsene Stiene en rauend, wunnerbor smuck en strohlend Wüsset. Jü hei ha Hoot av e naugelte, glannerne Erm öfstippet, wer 't hall Her as sisne Woge auer wachrüsse dei. Har Löcke wuss huch efter boven twasche da mochtie Pillere wond. Ok Maren kicket efter boven, en der soch jü, dat dot, wat jü vor Spannreu höllen hei, ninte oors wuss, as die fiene Floor vun Rinnwulkne, wat dör die üt e Süß abstegne Stierm fehlt en sworer en sworer würden. Jüst nö hei ham en Wulk ön e Mall vun e Wielwing lieset en sünk liesen swevend handill, so dat Maren et Ohnlass vun e smuck Wüsset blot noch dör en graen Diese jochten soch. Der klappet s ön e Hönne, en mat iens driev e Wulk to 't neest Wanning en tuug ift der bütten. En, hö gefallt et de? Dat as so smuck un mochtig, ik kunn et mast ei lieve. Nu klapp doch ies en de Hänne. Schuchst de well, hö lacht et as. Du kust et bal beter noch as ik. Hum san jam dann nu endlik? Hum ik ban? Nu tonk man ies en Leit efter, mien Fum. Jam san doch well ei Rintrude? Ja, hum schull ik dann aas wese? O, vertrütt mi. Jam san so smuck un verneet. Ja, ik ban di ok auremete tunkbor. Wan du mi ei tild heist, hei die Lovemunn wünnen, un ik hei wedder tobeek schuld, to Mam unner e Jaad. Un debei as et doch so fein grein hei boven. Aas vertell, hü bas du hei hanekeem? Ik ban ma man Leevste hei deel keem. Tofallig heet man Drees die Lovemunn belawet, as hei dat Fjarsche, dat jam tild hewe, vör em hane seit heet. Un dann heet Drees ok noch die Wei to di hei deel to ham rüttlocke kööt. Hei heet mi die ganze Wei e Treep deel hülpen. Un dann san wi dör en drögen, riesigen Tünn lim. Un dann langs en groten Wicheldoom. Un alles wos so hiet un waal un düt. Die Doom as vun jam Manschne bagged worrn, aas dat as al lung, lung sund. Sok Kleider, as du jo nu en heist, soch ik oller bei der Wüste. Ja keem jütids ofdinger to mi. Ik dee ja Sett un Kjale vun neie Plunte un Korn, un ja bruchten mi as Tunk vun jare Fruchte. So as ja mi ei verjeten, verjet ik ja ok ei. Un jare Felle weren oller sonner Rin. Aas al sünd en lungen Tiet ban ik da Manschne frömd wörn. Et kamt niemens mea to mi. Dor ban ik dann vör Hatt un üt Borghiefheit inslepen, un die lumsche Lovemunn hei mast Aurhen hett. Un boven aw e Jaad as alles verdröget. Blot ien Tog, aas dat as al lung sund, as noch en Fum keem. Jö hei mast just dat silf Kluse en as du. Ik schonk der vun man Hünning, un dat wos de lees Gove, wat en Manschne ut mien Hönn fungen heet. Kiek doch, dat heet ham jo gött drowet. Dat der Fum met de Ülülaul vun man Leevste ween wese. Un jö Dronk, wat mi dilling so to Gause keem as, wos gans wass vun jange Hünning. Heet jö dann noch so smucke brüne Locke bei e Tinning? Hum dann, Fru Trude? Na, jö Ülülaul, as du han noomst. O non, Fru Trude. Jö Ülülaul as stienül wörn. Ül? Graa Häre un rüdje Ugne un haslik un gnerri wese. Kiek, Fru Trude, dat name wi ül. Ah, dor kunn ik mi af besanne. Ok sok weren unner der Wüste vun de Manschne. Aas jö Ülaul schall man to mi kame. Ik maak häör wedder fröhlich un smuck. Dat gungt ei, Fru Trude. E Ülaul as al lung unner e Jaad. Ach, stakels Wüsset. Aas Fum, dor hewwe wi doch aur dat hiel Stöck Snack dat Rinmaun gans un gor verjin. Kiek doch, wi san hei unner bare Wolkne rien un aul begreven. Ik kunn di aul gor mea sien. Hui, dor wort hum jo wett as en Katt. Klapp man en Leit en e Hänne, aas nam di en Acht, man ei aul de ei, dat der Wolkne einstück riwwe. So begannen biese vorsichtig en e Hänne to klappen. Un bol woggelten un schuven jam da diesige Swese un dronken jam, ien efter dat audre, efter bütten. Efter en kort Schör kö Maren aul wedder die Süs sien. Un dann wöör et ok wedder hall, un jö soch witt hane oder Bume en e Tünn der Wolkne, wat aur e Hammel orwacht tugen, olsanni verswünne san. Un am en Leit hiert jö, hö en Windstiet dör de Bume weit, un dann rüsselt et handill, mochtig un stevig. Fru Trude, et rint! Jü naked stal ma't hood än sätj deer as önj en druum. Ouers aw iinj tooch hiird huum en gråtem hüülen än fnistern, än as Maren ferjååged eefter büten kiiked, såch jü, dåt üt et struumbeed, weer jü jüst nuch aw lim wus, riisie dåmpwulkne stiitj for stiitj önj e luft schüütjen. Nü giitje ja di loowemoon üt. Hi blååst ü am jaad, ouers et heelpt ham ninte mör. Dåt koon ai weese, ik hääw et duch måst schååfed. Oo, da deere manschne, da san schälj. Da wårde et belaawe. Ik wård e hiilj wråål ütdrööge. Åles schal stärwe. Ik seed foole, foole tunk, liiwe Rintrude, for me än uk for åål da manschne üt üüs toorp. Än nü mäi ik hål wi tu hüs. Dü wäät ål tu hüs? Jam wiise je, man liifste täiwet aw me. Hi as was ål fåli wätj wörden. Dan luup mån, min foom. Än wan dü wider ine bast, fertälst dü da oudere manschne foon me, sü dåt ja me ai wider ferjeese. Än nü kam, ik luup nuch en stuk ma långs. As ja trinam e siie wjarn, såch Maren Drees uner da huuge buume laden, än et schind, as wan er släip. As Maren har tu e smuk Rintrude amdraid än såch, hü jü ma har rüüdje smeelende lape sü stult ouer et gjars lüp, deer feeld jü har aw iinj tooch önj har slucht börekleid klumri än haslik. Oo, ik liiw ai, dåt dåt sü gödj as, dåt Drees har schucht. Foole tunk, dåt dü ma me gängen bast, Fru Trude, ouers nü fin ik me uk åliine turuchte. Ouers ik schal duch dan liifste siinj. Bemöi jam ai, Fru Trude. Hi as en kjarl as åål da oudere uk. Än jüst gou nooch for en toorpsfoom. Åch, dü latj jof. Bast dü önj din toorp dan ai e ålersmukst? Ouers hark nuch iinjsen. Üüs struum, nü weer hi wider ful ma wååder as, koone jam en kortern wäi naame. Glik tu e leefts bai e wicheldoom läit en latj büütj. Deer steeg mån såcht in, et wårt jam sääker än gau tu hüs bränge. Än nü schan we adjiis seede. Leet et de gödj gunge, smuk än wunerboor Fru Trude. Weer jeeft da lukikste dånse? Jungedi, Maren, wat wus dåt dan for'n stååtswüset? Nü kiik de mån ai da uugne üt et hood. Dåt as niinj wüf for de, dåt wus e Rintrude. Maren, dåt dü har wiiken fängen hääst, dåt hääw ik uk ål tu mårken fängen. Dan sü wätj, tänkt me, as di rin nuch uler wään. Än süwat foon gräien än däien hääw ik uk åål min dååge nuch ai sänj. Ouers nü kam, we wan tu hüs, dan taatje schal üs sin ferspreegen inliise. En påår waage wjarn fergängen. Et rind ål lung ai mör, än da swååre beridwoine wjarn ma krånse än wäiende biinje önj e loos inkjard. Deer wörd bai moien sanschin koost hülen. Maren än Drees wjarn et brädjpåår. Ääder ja lüpen hönj önj hönj Stine Mam än di Mjarsböre. As ja måst bai e schörk önjlångd wjarn, sü dåt's ål di koraal hiirden, wat banefor tu jare wäljkiimen foon e üülje kantor aw e orgel spaald wörd, tuuch ma iinjs en latj wit wulk ouer e weene hamel, än en påår fiine rindroope feelen aw Marens kråns. Dåt bedjüset luk, pråålden da manschne, wat aw e haurd stöönjen. Dåt wus e Rintrude. Piswiseden brädj än bräägoom än kröögeden enouder bai e hönj. Dan schriid et brädjpåår in önj e schörk, än e san schind wi. Banefor wus et nü stal, än Maren än Drees wörden foon e preester wäid. Jam hiirden E Rintrude. En hiirspal eefter dåt tääl foon Theodor Storm. Et spreeken Elke Boysen, Güde Boysen, Hannes Boysen, Ose Friedrichsen, Momme Karl än Mie Karl. Ferteeler Gary Funck. Sounddesign än Editing Bente Faust, Off Ya Tree Studio Hamborj. Apnümen foon Gary Funck. Bök, regie än liidjing Güde Boysen. Et projekt wörd stiped foon e Bundesbeapdråcht for kultuur än meedie än e Friisk Stifting. En produktsjoon foon Et Nordfriisk Teooter 2020. Mör informatsjoon uner www.teooter.de.